Nou pe osi rekonmans fer konblaz pour kree plis ki 770 mil met kare nouvo later, enkli preparasyon Ile Aurore pour proze lakaz, lekol ek devlopman lenfrastriktir, byen pour epanouisman bann pti biznes. Ozordi bomaten i en moman istorik pour nou ladministrasyon. Parey Prezidan ti anonse dan son State of the Nation Address, ki tre byento nou pe konmans prosedir pour fer bann konblaz. E sa i en proze ki'n pandan plizyer lannen ale vini, me anba gidans Prezidan Larepiblik, e lefe ki i ti dir nou trust the process, nou'n put the process into practice, e mwens ki 100 zour nou'n nobou finaliz bann diferan kad administratif e arive pour nou siny sa kontra ozordi ki pou permet lakonpannyen Jan De Nul mobilize pour vin Sesel e pour konmans sa konblaz isi la. Prezidan, lagreman ki nou annan se pour konmans li by lafen Mars. By the end of March, nou sipoze pe konmanse. E ou ti'n donn nou ziska lafen Avril, so nou konnen nou annan en mwan pour nou zwe avek. E esansyelman se ava kickstart prosedir. E si tou keksoz i al byen e nou stay on track, by lafen lannen nou pou'n sipoze konplet lamazorite sa bann proze. So avek sa mon ava prezan prosede avek prosedir pour siny sa lagreman.